Ai ka ko man ko man se. Manga men ki dia wa wa se anso ya da kuli ta maksasi en tau ya maksasi o ko na maksasi kamu. Ngai es batai mo es suk kaba me mayor, speaker. Era kuli se lo men laka. Kara maksasi na da suk na mo na man kara na. Kara kuli la kong ta mo kwa kasana di mo kwa sa wala wala. Ngai sa ulian di lebih siap, sa kaping dia kemarin kan, dia kata speaker. Apa-apa di ulian kan tau kesana, lebih kamu kan anso was. Ngai kan sa kapas kesempatan kamu kan. Na la be na ben ma walian toksa, ma walian ki pa toksa ma kata. Ana la ben wa win ma kata sa si. Constitution sa kala reras. Kailangan Sir Bhavani ne sasi, masin pela later on service me yadan me gain to la, ekis pile kar pena sasi pena inas, beriso asin rano. Me pit yadan sasi constitutional me mo man santi pa enu yau. Munda, Missus Vice Mayor, anso kui wa ma sasi, Missus Kila wa suggestion wa dia. Wa ma eso sen wa kara wa kula. Amo ne wa. Amo masin Missus Kila wa isman wuli pa ne wa. Amo ma eso na manda ma untan busu busu na saple ma inan kuenta. Pe tame yadan ngai rong san ma yadan tame uyawi na ma meeting ni ali mo. Ni ali mo pe ka aba masi ekis mo mantau mo ni yadan tame uyawi na yadan sasi. Kau pasan yang kusnet kapu mari yang pa. Wanya yadan me kapu la me ekis mo sangre mas me ya daga speaker yang tawa ma kuskusan. Ngai pe no sang ma sang ngai no kikin kong. Mangwagangan kaya ekis insuk kawi kita tama mapit kuna. Kala. Round of. Mawili ang nais di ko ang buwa. Mas sa mata mo. Mawili sa boss. Mawili ko sa speaker. Mawili ang Speaker. Ina si Pita na, ang kami sa yang paro. Ia ba pagi ayo sa na, usus kina kanda, na sis ko, kanda sa ko, ia ko, so. Ano ia, usus so, ia paro, nande na tabi mo piso. Ano ia, raso ko tayo na, ni sa kaso. Amo tale a tandal. Oi, ia. O sa kari pasan ia. Boa pasan na ia ta kusun tini. Kusun tu peita tu, na ia na mas ia. Pa, o pasan sa kari pa ia o kusun. Tanga suya rasa kia man palitin na usus. Ba kara kita sol soas kita pila man sol biwa. Aba mayor an sol soas wan sol biwa ofiso. Soas wiwa di mo kito ya mo kito mo ne sa paso. Ba sa ko si paso na so na raisa ko, raisa ko. Paso na. Paso na sa ya pita ko mo ito. Ba email e ta, iha, speaker da la ofiso, itawan paso, da wia peita tu, iha na usus. Saben usus, ina usus, ba wia, ba chen ta tu, ba sa karba. Ba ina ba ta, ba, usus na ki per our constitution. Na yo sa o ya so na o konsel ilikan o kosong ki sa constitution. Ba ta na ito ta na implement, na sa implement ba o sa constitution. Ba ma ba di sense ko ka ta ko. Na lema pa, se na speaker la sa kuya ka pa mo ni. Ni na mo ni. Ni na so sa ka pa ni. Ko pa so ka so. Ba na se mo ni ba utan pa so na kuya, sa na se sa na so na. Mo wis wis, e wis mo wis wis o nia, o na speaker la sa ta pos, on ta pos. Mana pera na wis wis ta ko paso no. Tau ta na kusu tau paso na kawata mo ko sa na tu pa. Isma no ya wis wis o, na isma no ya so ko paso. Ina ko paso na ya so ko ita pio no na na. Ba, na, se bora ba so asa, na, usu to ya wipa, we, usu so pula. Tabut ba kata kata ina mai tabes, lei la kami se pa ko certification. Kami sa lei yang kusna tu. Upa ayo mara yang kusna. Sekarang kita ada yang bertanya lagi, kasi lagi se pa ko. Lei la kami se pa yang kusna. Para tau la yang ni tino. Ia la kami yang ni. Ba tama wiawi tayo, ba parmar ang kusna tu lo ini. Ba sila la parmar ang Congress, ang wi payo ni la pila. Ba, jangan sampai lewat dan. Kalau tak kusna tu, kita punya formula, ba itu. Ba, ino wiawi. Te ba, kau mau kon be ne, te ne, santi bata me, san me kon be. Kau mau, soalnya, personal di me, sama dia pun se, ke pena take note. Kaya te ne, mau bat kerja, mau so se mau so lak lak ne, note gimana? Takila mana na ko takila kan mina ne mina i kawang tayo ne mina kan. Kawang tayo sa wiawi tayo na se songan ka safety sa kan tayo ka tayo. Kan kan wala mina te, takila na wiawi o safety. Kan na wiawi o sa kan ka safety ya kan kan songan mina. Semana kan-kan, ba, o na la mususta, dia na semana o kopi. Kan-kan o ko aratan, na sa kali ko dia. Dia sa dia na semana ko. Ano ba, pila ko na mususta, dia sa dia na semana ko, dia o kopi, dia sa dia. Taban, mususta na. Dia kan kan sino, dia na, dia o, dia kan kan sino. Pena at large wheel ne, ina convention. Ina convention. Kata e, ba, iban sa pina kono. Na, iban convention, to kono, ba, para sa. Ba, kamu tama sa mina. Iban convention, pena rang kimau, ba, ina te, ba, rang isa. Ba, me, kamu mata te. Pina, mata te, me, na, kusna to, ba, rang, su su, la, sa, ni, bosan, kita, ni, no, su su, kita. Te ba, ya, dan, ya, Hermes, te ba, na, ya, tu, la. Ni, sa, ni. Ya, no, ma, pa, kan, pila, pa, isa, kan, isa, kan, ya. Koro, sa, musus. Ya, kara, pa, me, san pokil ku sei la at-large. Kara ka ya. Pokil la, isusin pokil kan kila penene ni kan la at-large. So, isusin at-large ba, mina chance na mas pala na isusin. Na, pit pa so, na pokil, sa na suwa la penene ni la. Na pa na pokil ni isusin la ya. Kata yang paling sama khusus, kata kasi itu kopi kata ini yang khusus. Au tu isen makara ta ma kasi ke kayo. Pa na, yo mani ya makara kayo, masalah ni na pasu na tan. Iswana na masa te, na bina na ya uri kita na, mina uri ta la bina na, na yo kap ta ba na masa te. Ang isin, Franz Weiser, ang danas ko pare, sa pagin. Ang isin. Ba, ang ini ya, dan kara pe, ma at-large, ya, dan, lap na yo pokil da, ada iswe pa, kung de, tirin na at-large, na pene, na. So, ang wala ng pokil mo pa. Magkakaroon ng pokil sa inyo, at-large, so, pokil lang po ng ba ni sasa na kuskus na yo, ba at-large, ba mo na ba, ina mas kuala pino kuskus na. Pokil ba ni sasa na. Kani ni yo ni. Kani ni yo lap na. Mas wala na ba sa mete sa kawa, kani ni men sa auto na. Ba ni na chance mo na sa. Kani ni men sa mo pokil. No pokil ria men eu ki men barayan. Ya na me kuma men mal. Ke mina mal te kakala ka yu pene, te ba masi pene ba kura sanga pene pi, mina mal te kame. Te me se ba ba me. Ai sei di tabara na iso. Esa kuansu na kaka na. Nda basa lo ko so pari sa na na pakara tanga speaker na so na na. Ita ko pra ka pa na sa na ramis. Bun pa na chor. Wale ko so pari na. At large wa tulu na majority tulu la ba ki. Na majority tulu la ba ki ta ma ma ba ba na. Wan na e kisan ni sola na democracy wa sa ko pene de, na e kila na me at large til sani ya de na, ara kila. No, no, sa kila kisan na sasi. Na masa de na Palau. Usually, at large, government represent a mass people, they wanna say, yeah, then we know we can, you will cooking, we know we can advance cooking. But I see it as I open up, we have been done on our parts. Amei ma ngai kila wana is not conflict in mind. No ben tirla ya ban. Pena na ban. Magawa na ban kusne. Me na pai o ba, me ma wa speaker. Magawa ya mi ben ta na ma kusne. Ma na ne ban. Ya, me lupe a in kusan ne tin no. Kwa, kara me nama, me, ata resan, nama me members pitsia, na? Me magen ya dan, sa sen me wekin, kayu na mo man asas constitution. Me pitsa ne me, kwa romo wa ata re me, toka sa e puli ya dan kayu. E puli automatic. In kara pei un constitution pei un, na warki puli, na warki da, na warki constitution kara ya, na warki da, na warki puli. Constitution kasi puli. Pame? Ba kweta. Na iswai lem lem ko automatic ko ba ba ino yo. Essential, essential sang nan constitution. Ma to sang puli question. Ano na mo kailangan? Yeah, ang automatic ko bang Tama sisa pun kawai ni na mati sore ni waktu ni. Tama rawa ya ba siti na meeting wa ba suatu ni discuss. Ba suatu ni anu ni mana ni busu mista kita rawa ni. Para sunu na pi tau tau ta ba busu sa ma kona na busu mista. Na esa bukia kama ta busu tu sisa pun na ba tu ni kawai tu. Council pisa na na pili aku. Council, so na council na pili, so na iso na council na ni na to ko sa sia. Ba sa na kawai na council pili na. Ita pun ka tau, ya maso na aku ni pila. Na ya, sa pili kan kanu. Netta, aya, kapormen o kap, tara pidi tam na suan kaksi bisa na mo konso sia pidi tukun bagay tara na mo, au pidi na so ina tara na mo ya mo ya pidi ya mo ya. Ya mo suan na mo ya na pidi tas na. Ya pidi tayo ba mo ya pidi ya full authority mo ya. Ya kaya na mas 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 na. Tara sa sa pun bisa na, tara ito sa ya. Kaso ni matarani kami o sa constitution da mara o del tayo mo na na ko tanti na la pis. Ba mara kayo mo para ma sura ba na tura ma ko ti ko ni. Ko ni na ya constitution ba la la ya mo se so ba ma ka ba kayo. Ba ma mera to sa na report na na ma ko ni sa constitution. Na rau automatic tu ni na na ni ba to ni su sa na ba. Ya ka ma sa su na ma ba su.